Tapu mo e ʻafio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua. Tapu ki he fānau mo e tapu ki he kau tau ʻa e ʻEiki mo e ʻaho. ʻOku ou kole ke u ngāue kakato ʻaki e tala fakatapu. Kae fakangofua muʻa e kiʻi motuʻa ko eni ke fai ʻaki e talitali lelei mo e talitali loto māfana ʻi he ngaahi laumālie kotoa pē ʻoku tukuange homou ngaahi femoʻuekina ka mou meʻa mai. Ki heʻetau polokalama anga maheni ʻaki e lēsoni fakasāpate mo e Siasi ʻAhofitu ʻo Sīsū Kalaisi. ʻOku ʻi ai e fiefia māʻolunga ʻiate au ke ʻoatu e talitali lelei, ʻoku ou lave pē ʻoku ʻi ai e ngaahi laumālie ʻoku nau anga maheni ʻaki e tukuange honau ngaahi femoʻuekina ke lava ke nau meʻa mai, ko e fakaʻamu vivili ke fakaloloto ʻa e tau kaungā kau hono akoʻi ʻa e folofola maʻa mo māʻoniʻoni ʻa e ʻEiki. ʻOku ou toe lave pē ʻoku ʻi ai pē faʻahinga, mahalo ko e fuofua taimi eni kuo ke maʻu faingamālie ai ke ke meʻa mai kia kimautolu ni. ʻOku ou fakafofongaʻi atu e kau ako lēsoni ʻo e pongipongi ni, mo e talitali lelei kiate kimoutolu. Fakafofongaʻi atu ʻoku ʻi heni ʻa e ʻeletā taki ʻo e siasi, ʻa Hasi Mikaele. Pehē ki he taki fakalaumālie ʻo e siasi, ko e fuofua taimi eni, kau mai ʻa e taki fakalaumālie ke tau vahevahe e lēsoni, Tasimenia Maka, talitali lelei ko Tasimenia, pehē ki he toketā, Tupou Fukofuka. ʻOku ʻi heni pē mo e sponsor e kau talavou, ko e siasi Ngalutuku ʻi Palataisi, ʻeletā Paula Hemaloto, ko e fuofua taimi eni ke kau mai mo ia ʻi heʻetau vahevahe lēsoni fakasāpate ʻi he uike. Pea ʻoku mau lau tāpuaki, pea mo e tuʻunga tamai ʻo e ʻEiki ni, ke mau hoko ko e meʻangāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, mo fakahoʻata atu e lēsoni fakasāpate ʻo e uike ni. Kimuʻa ke tau hoko atu, ʻoatu e fakaafeʻi, kole pē kia Paula ke ne tataki kitautolu ʻaki haʻatau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko homau Tamai ʻoku ʻi he langi. ʻOku mau fakamālō, ko homau fakataha ʻi he ʻaho ni, ʻo tauhi ʻo taki ʻo fai ni mau moʻui, ʻo mau aʻusia. ʻI he efiafi ni mau fakataha mai ke mau fakataha mo e kau tangata ʻi he vahevahe. ʻOku mau ʻilo ko e efu pē ʻa e ʻOtua. Ko ia ai, mau mālō ki he ʻOtua. ʻOku mau kole pē ho Laumālie Māʻoniʻoni ke mau ʻo lea ʻi hoʻo folofola. ʻO tuku ke mau fakahoko ʻo popo atu. ʻIa kinautolu ʻoku nau fanongo mai. ʻE tāpuekina kimautolu, kau mai kau fanongo. ʻE tuku e ngaahi poupou, mo e ngaahi talatalaifale ke mau fai. Ke hoko ia ko e tāpuaki kiate kimautolu, kau mai kau fanongo. ʻE tāpuekina Faifekau pea mo kinautolu. Mau kole atu ʻa e ngaahi meʻa ni ʻi he huafa ʻo ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō kia Paula he tataki kitautolu ʻi he lotu. Pea ko e tau aʻu mai eni ki he lēsoni hiva. ʻOku ou fakamālō lahi ʻaupito ki he ngaahi lēsoni kuo fai hono tākiekina mai kitautolu mei ai, ki he ngaahi uike kuo ʻosi. Naʻa ku mahuʻingaʻia ʻaupito he lēsoni uike kuo ʻosi. Hono ʻomai ʻe he toketā pea mo e ongo faʻē ko eni ʻa e ako mo e ngāue ʻo e fakamoʻui. Ko hono hiki eni e tuʻunga ko ē mei he ako mo e ngāue ʻa e fakamoʻui, ʻo tau hū tautolu ia ke toe ofi ange ia ki ako. Ko e kaveinga ko ē lēsoni hiva ʻoku pehē, ko e siasi mo e ako. ʻOku mālieʻia he fokotuʻu ko ē fakakaukau ko ē, ko e tākiekina kitautolu he ako e uike ni. Ko e siasi mo e ako. Hangē eni ia ha ongo tangata kehekehe ʻe ua. Ko e siasi mo e ako. ʻOku na tuʻu takitaha he tafaʻaki. Ko e meʻa ʻoku mālieʻia he fakakaukau ko eni. He ʻoku nofo e lēsoni ia ko eni ʻi he veesi tefito. Veesi tefito ʻaposetolo ko Paula, 1 Tesalonaika vahe 2, veesi 6 ki he 8. ʻOku pehē ni hono lau. Pea naʻe ʻikai te mau kumi ha fakamālō mei he tangata, pea meiate kimoutolu, pea mei ha niʻihi kehe. Ka naʻe ngofua pē ke mau fakamafasiaʻi ʻa kimoutolu, ʻo taau mo e kau ʻaposetolo ʻo Kalaisi. Ka naʻa mau ʻiate kimoutolu ʻi he anga vaivai, ʻio, ʻo hangē ko e tauhi ʻoku ne tauhi ʻofa ʻene fānau. Mālieʻia ʻaupito e fakakaukau ko ia. Pea ʻi heʻemau tokanga ʻofa kiate kimoutolu, naʻa mau loto ke ʻatu kiate kimoutolu, ʻikai ko e ongoongolelei ʻo e ʻOtua pē, ka ko ʻemau moʻui foki, koeʻuhi ko e ʻofeina lahi ʻa kimoutolu kiate kimoutolu. Naʻa ku sio ki he fakakaukau e lēsoni ko eni. Te u kamata nounou pē lēsoni, ʻuhinga ko ʻetau taimi ē, kau tangata ko e lēsoni. Ko e meʻa ʻoku mahuʻinga ia. ʻOku tala mai he lēsoni heni, siasi mo e ako. Ka ko ʻetau sio ki heʻetau veesi tefito, ʻoku ne huluʻi mai e foʻi fakakaukau ko eni. Ko e siasi, ko e ʻapiako. ʻOku toʻo mai he veesi tefito ia ʻa e ʻapiako ʻo ʻai ʻi loto he siasi. Sio mai, hanga ʻe he kaveinga ʻo ʻomai, ʻoku ʻi ai e siasi, ʻoku ʻi ai e ako. Hanga ʻe he veesi tefito ʻo tala mai, ko e ako ia ʻoku ʻi loto he siasi. Manatuʻi ko e siasi foki ʻi hono liliu ko ē ke toe mahino ange, ko e kakai, ko tautolu. Ko e ako, ko e kakai, ko tautolu. ʻA ia ko e natula ko ē ʻo e siasi, ko e natula tatau pē ia ʻoku ʻi he ʻapiako. ʻOku fakahoʻata mai ia ko ē heʻetau veesi tefito. ʻUluaki, meʻa ni ke tau fatongia. Ko e ʻapiako ʻoku ʻi ai e faiako, ʻoku ʻi ai e kau ako. Pea ko e tala mai ʻapositolo ko Paula. Naʻe hangē fakamatala ko ē ʻa e ʻapositolo he veesi tefito, ko nautolu ko e faiako nautolu, ko e kau faiako nautolu, kau faiako. Ko e kāingalotu ko e kau ako. Pea ko e ngaahi natula ni ʻoku fakahoʻata mai ko ē he kau faiako. ʻUluaki, angavaivai. ʻA e faiako. ʻE kau fanongo, ko ʻemau fakautua atu ko eni muʻa ko eni, ʻa mautolu ko eni, ko e kau faiako kātoa mautolu he siasi. Pea ʻoku ou loto au ke mahuʻingamālie kiate kitautolu ko ʻetau fatongia, ako ko ē he siasi, ʻoku kamata ʻaki e angavaivai. Pea ko e meʻa ʻoku mālie ia. Kapau ʻe fakahoʻata atu ʻetau faiako he angavaivai. Tala mai heʻetau veesi tefito, ʻoku ngofua pē ia ke tau fakamafasiaʻi ʻe tautolu ia ʻa ʻetau kau ako. Mo ʻilo fakamafasiaʻi, ko ʻetau tala atu ki ai e fatongia. Ko ʻetau ʻoatu. Ka fiemaʻu ia ke tau ʻoatu ʻa e angavaivai. Sio, hoko leva e veesi ʻo tala mai. ʻO hangē ʻa ʻetau fai e faiako he siasi, ko e kau tauhi ʻofa. Ko e kau tauhi pē. Kau tauhi pea tānaki atu mo e ʻofa. Kapau te u fehuʻi ange kia kimoutolu kau ako lēsoni he pongipongi ni, ko e hā e tauhi ʻofa? ʻOku ou tui ʻe tau tali kehekehe pē ʻa tautolu ko eni ki he tauhi ʻofa. Ka ʻoku totonu ke ne hanga ʻo ʻomai fakakaukau ko eni. Ko ʻetau tauhi ʻofa, pea ne hanga leva he ʻapositolo tala mai. Pea koeʻuhi ko ʻemau tauhi ʻofa, ʻoku ʻikai ko homau fatongia pē ʻa e ongoongolelei. ʻOku hulu atu homau fatongia he ongoongolelei. Koeʻuhi ko ʻemau ʻofa. Hulu atu homau fatongia he ongoongolelei. Koeʻuhi ko ʻemau ʻofa. Ko e kiʻi talateu nounou pē ia, kuo ʻomai ki he lēsoni ko ē ʻo e uike ni. Kau ʻalu muʻa ki he ʻuluaki ʻaho. ʻAho ʻuluaki, ko e ʻaho Sāpate. Kaveinga ʻoku pehē. Ko e ako fakakalisitiane moʻoni. Ako fakakalisitiane moʻoni. Mālō pē ngaahi lēsoni kuo tau situʻa mei ai naʻa tau ʻosi hanga tolo laveʻi, ko e ako fakakalisitiane moʻoni ʻe kamata hono faʻunga pea mei ʻapi. Pea ko e lēvolo mahuʻinga eni ʻoku ou loto ke tākiekina kitautolu ki ai. Ko ʻapi, ʻoku ʻi ai e tamai, faʻē ko e faiako ia. ʻOku ʻi ai e fānau, ko e fānau ako ia. ʻI ai hoku kaungāmeʻa. Ngaahi taimi ko ē ʻoku fuʻu vaheʻi mai ki Nuʻusila ni. Pea u fetaulaki mo e tokotaha ko eni mei Nuʻusila ni, te u fai fekau. Te ke lava tokoni mai kiate au. Te u tangi, ko e hā Masi? Ko e ke tali ʻeku fānau au ke hū ke ako he siasi. Te u tangi, ko e hā? Meʻa mau sou kehe mau, mamaʻo mau. Ka te ke lava tokoni mai ke u kole muʻa ʻeku fānau ke hū ke ako he siasi. Ko e pehē, ʻoku taʻetotongi pē ko e puleʻanga ʻoku ofi pē ʻi ʻapi, ka mai kai. ʻOku ʻuhinga ko ē ʻeku kole ke ke feinga ʻeku fānau ke hū. He ʻoku ʻikai ke fuʻu malava ʻeku fatongia fakaako, fakafaiako Kalisitiane ʻi ʻapi. Ka ʻoku ou tui au ʻe poupou mai ʻa ʻapiako ki ai. ʻA e ʻapiako ko ē siasi. Naʻa ku feinga ʻe mo e tamai ko eni ʻene fānau. Mei he lahi taha, ʻo aʻu ki he siʻisiʻi taha, naʻa nau ako kātoa ki he siasi. Ko ʻene ʻuhinga pē ʻaʻana eni. ʻOku ʻikai ke fuʻu malava hono fatongia fakafaiako Kalisitiane ʻi ʻapi. Ka ʻoku lava e ʻapiako ʻe fai ʻi loto he ʻaho kotoa. He ʻaho kotoa. Pea ko mālie ia. Sai ko e fakakaukau ko ē ʻo e ako fakakalisitiane moʻoni. ʻOku ne fokotuʻu ai e faiako lelei, ui he lea faka-Siu ko e lāpai. Ko e lelei ia, lahi e ngaahi talanoa he Tohi Tapu, ne ngāueʻaki ko e lelei ko ia. Ka ko e kiʻi talanoa ʻoku ou loto ke u ʻomai he fakakaukau e ʻaho ko ia. Ko e faiako naʻa ne fehuʻi ki heʻene fānau ako. ʻE ʻilo ha taha ʻa e taimi ʻoku kamata e ʻaho ia mei he poʻuli? Ou loto pē e kau ako lēsoni ke mou fakakaukau ange. ʻI ai nai ha taha ʻiate kitautolu te tau lava ʻo ʻiloʻi e taimi ʻoku kamata e ʻaho mei he poʻuli? ʻOku ʻi ai e foʻi taimi he lea faka-Tonga ko e ata puaka. Tokua ko e foʻi fakapoʻuli lōlō ia. ʻOsi kiʻi maama pē ʻaho ē pea ʻohovale pē ʻo toe foʻi fakapoʻuli lōlō ia, pea toki mafoa mai ata. Ko e ata puaka. Lahi e ngaahi tali ʻoku ʻomai he lēsoni ke fakakaukau ko e taimi ko ē ʻoku. Ka ʻoku hanga he lēsoni ʻo tala mai, te te ʻilo ʻe kita ia ʻi he taimi ʻoku te sio ai ki ha fofonga ʻo ha taha ko ʻete toki fetaulaki ia. Pea ʻoku ʻi ai hano ngaahi nāunau ʻona ia. ʻOku ʻuhinga ia ko hono ʻomai ai te te ʻilo e kamata e ʻaho mei ha fofonga ʻo ha taha ko ʻete toki fetaulaki ia. Uike kuo ʻosi naʻe fai ai e kiʻi papitaiso ē. ʻI ʻApisiasi, uike kuo ʻosi. Taimi naʻá ku malanga ai pea hū mai ai e tokotaha ko ē naʻe papitaiso ki heʻeku malanga, mahalo tokolahi naʻa nau manatuʻi naʻa nau lotu he Sāpate ko ia. Ko ʻeku toki fuofua sio ki he fefine, he Sāpate ko ē naʻe hū mai ki he fale ʻo hū ki heʻeku malanga. Ko e meʻa naʻe fakafotaha kiate au, ʻa e fakaʻosi ko ē ʻeku malanga, ʻoku tuʻu pē ʻi ai ʻo haʻu ki muʻa. Mo e taimi ko ē naʻá ku sio ai ko ē ki hono fofonga ʻo fanga fakatapu, ʻoku fakamoʻoni ē, ko e kamata ia e ʻaho hili ʻa e poʻuli. Ko e kamata ia e ʻaho hili ʻa e poʻuli. Hangē ha foʻi maama foʻou. ʻOku ʻikai ke ne faʻa lava ia ʻo taʻofi e tokotaha ko ia. Pe te ne puke ia he tuʻunga ʻokú ne ʻi ai. Fiemaʻu ia ke laka atu ia ki muʻa he ʻokú ne ʻilo e hala, ʻa e hala fononga he kuo maama. Ka ʻoku mālie ia he tali ʻoku ʻomai he lēsoni. Ko e kamata ia e ʻaho. ʻOku kamata e ʻaho, he te vakai ki ha fofonga ʻo ha taha ko ʻete toki fetaulaki. Fakaʻosi ʻeku ʻaho ko eni ʻi he tala fakatātā. Pea ko eni. ʻOku ʻi ai e ngaahi maama ia ʻoku maʻu ia he Siasi ʻAhofitu. Pea ʻoku ou kole fakamolemole pehē ni ʻoku ʻikai ke u loto ke u lau fungavaka. Ka ʻoku ʻi ai e ngaahi maama ʻoku maʻu he Siasi ʻAhofitu, ʻoku hulungia atu ai ki he lotu faka-Kalisitiane. Kau ai e fale fehikitaki. Kau ai e tuʻunga ko e mate. Kau ai mo e Sāpate. Sio ko e ngaahi maama ia. Ka ko e ngaahi maama ʻoku tefito ʻi he folofola. Ka ke manatuʻi muʻa, ko e ako faka-Kalisitiane moʻoni ē. Nofo pē ʻo fakakaukau he ngaahi maama ko eni. Kau talanoa e kiʻi talanoa fakatātā, ne ko e tohi ʻa Luke, vahe 10 veesi 30 ki he 37. Talanoa motuʻa, talanoa ʻoku meʻa ki ai e kau taukei folofola. Talanoa ko ē ʻo e Samēlia lelei. Tangata kaihaʻa naʻe siʻi tā ʻe he kau kaihaʻa, vete hono teuteu, faʻao ʻene koloa, pea tokoto he veʻehala. ʻOku kamata ke talanoa, tala mai. Pea haʻu fononga mai e taulaʻeiki. Ko e taulaʻeiki ko e faifekau. Ko e faifekau. Fononga mai e faifekau, mo e moʻoni, mo e ngaahi maama ko eni. Haʻu ia mo e moʻoni ʻa e faifekau. Pea ko e fakaloloma ko ē, fononga mai e taulaʻeiki ʻo mamata ki he tokotaha ni, pea afe ia ʻo ʻalu he kauhala ʻe taha. Ko hono ua, tala mai. Pea fononga mai ʻa e tokotaha ko e Līvaite. Ko e Līvaite he tuʻunga ko eni ko e kau tauhi ʻapi ia. ʻOku ke Līvaite koe. Ke Līvaite mo koe. Fononga mai e tokotaha ko e Līvaite. Haʻu ko ē e tokotaha Līvaite, tala mai. Ne siʻi mamata pē ʻo sio atu ki ai. Pea ne manavaʻofa lahi ki ai. Kae afe he kauhala ʻe taha, ʻo hoko atu ʻene fononga. Sio ki he maama, mou sio ki he maama. Manatuʻi e ako faka-Kalisitiane moʻoni. Tokangaʻi ʻaupito e Kalisitiane moʻoni. Tala mai, ʻohovale pē, kuo haʻu e Samēlia. Ko e ʻuhinga te u loto ke talanoa ki he hisitōlia e Samēlia mo e Siu, ʻosi mahino ki heʻetau ako. Ka tau pehē pē, haʻu e Samēlia. Just an ordinary church member. Let alone pē kuo tuʻo fiha ʻene maʻu lotu ʻana ia. Haʻu e Samēlia, pea ko eni tala mai. Naʻe uhu ʻi hono loto ʻa ʻene ʻofa. Pea afe ki he tokotaha faingataʻaʻia. Ko e ngaahi meʻa naʻe fai. Toʻo ʻene lolo, ʻai he lavea, takai ia pea palasitaʻi. Pea hili ki heʻene ʻasi ʻo fononga ki he fale kalifononga. Toe ʻange mo e silini ke totongi ʻaki ʻene nofo ai. Pea talaange, te u toki foki mai ka toe ʻi ai hamou ʻofa, ʻosi. Ko e meʻa eni ʻoku ou tokanga ki ai. He ko e ako faka-Kalisitiane moʻoni, ʻoku ʻikai ko e meʻa ko ē ʻoku tau ʻiloʻi. Ē, ʻoku kiʻi tala fakatātā he kamata ko ē ʻetau lēsoni. Tasi, ko e ako faka-Kalisitiane moʻoni, ʻoku ʻikai ko hoʻo taki fakalaumālie e siasi. Ko e ako faka-Kalisitiane moʻoni, ki he kiʻi faingataʻaʻia ko ē ʻokú ke faʻa ʻalu ki ai. ʻOku ou manatuʻi maʻu pē ʻa Tasi, ʻosi ko ē breakfast ko ē heni ko ē ʻanenai ʻi he pongipongi, ʻokú ne fakamaau e ʻū cereal, Weet-Bix. ʻOku ʻai ke hā? ʻOku ʻalu ʻo ʻave ki he kiʻi fāmili faingataʻaʻia ʻoku tokoni ki ai. Ko e ako faka-Kalisitiane moʻoni. ʻOku mahuʻinga pē state of the dead. ʻOku mahuʻinga pē Sāpate. ʻOku mahuʻinga pē ʻa e vahehongofulu. Kapau ʻe fai eni kotoa, ʻoku ʻikai ke kau ai e ʻofa, ʻoku ʻikai pē ke hā hā mai. ʻIkai pē ke hā hā mai. Fakaʻosi ke u ʻaho ke kiʻi pole. Pea ko e pole ko eni. ʻE fēfē ʻeku fakahoʻata atu ʻa e ako faka-Kalisitiane moʻoni ki hoku ʻatamai? ʻE fēfē hoʻo fakahoʻata atu ʻa e ako faka-Kalisitiane moʻoni ki ho kau ʻatamai? Mālō, tau hoko atu ki he ʻaho hoko, kia Paula e malapa. Kole pē ke u fakamalumalu atu ʻi he tala fakatapu kuo ʻosi hono aofaki. Kae ʻatā kiate au ke u fakakakato atu e ʻaho Mōnite, kuo kouna kiate au ke u teuteu, ʻoku ou tui kuo lau ko e tāpuaki ʻetau kau fakataha ʻi he efiafi ni kau tangata, Koeʻuhi ke tau talaki e pōpoaki ʻa e ʻOtua. ʻOku ou tui ʻe hoko ia ko e tāpuaki kiate kinautolu ʻoku nau fononga, pea pehē kiate kitautolu. Ko e kaveinga e Mōnite ʻoku pehē mai: Ui ke hoko e moʻui ko e maama. Ui ke hoko e moʻui ko e maama. ʻI he feituʻu kotoa pē ʻoku tau sio ki ai, ʻoku hangehangē ia ʻoku toe fehangahangai pē hotau māmani mo kitautolu. ʻOku nau hanga ʻo fetongi ʻaki ʻa e maama ʻa e fakapoʻuli. Ka neongo ia, ko ʻetau fepaki eni mo e fakapoʻuli, ʻoku fakamahino mai kiate kitautolu ʻoku tau toe ofi ange kitautolu ki ʻapi. ʻI he taimi ʻoku tau nofo ai ʻo fakakaukauloto ki he ngaahi faingataʻa mo e ngaahi pole ʻo e moʻui ʻoku tau aʻusia ʻi he māmani, ʻoku ʻomi ʻe he moʻui ʻa e ngaahi mahaki ʻoku tau fekuki mo ia. Pea hoko ai ʻo mole hotau ngaahi ʻofaʻanga, mole hotau ngaahi fāmili, mole hotau kaungā fononga. Pea tau vakai tonu ki he fāmili ʻoku nau tō ʻo māvae, pehē ki he vete mali. Pea fai atu ʻetau fononga ʻo mahino ko e hā e meʻa kovi ʻoku hoko ʻi hotau sōsaieti mo ʻetau nofo fakafonua. Ka neongo ia, ko e uhouhonga ʻo e feituʻu ʻoku tō lalo ai ʻa e tuʻunga fakamōlale mo e poʻuli fakalaumālie. Pea ʻi he uhouhonga ʻo e ngaahi longoaʻa kotoa ko eni, mei tuʻa mo loto, ʻoku tau fanongo kitautolu tāutaha ki he folofola ko eni ʻa Sīsū. ʻI he tohi ʻa Mātiu vahe 5 veesi 14 ki he 16, ʻoku pehē hono fakalea: Ko e maama ʻo māmani ʻa kimoutolu. Ko e kolo ʻoku tuʻu ʻi he moʻunga, ʻoku ʻikai faʻa fakapulu. Pea ʻoku ʻikai tutu ha maama ʻo tuku he lalo puha fua, ka ʻi he tuʻunga maama. ʻOku ulo ia kiate kinautolu kotoa pē ʻoku ʻi he fale. Tuku ke ulo pehē hoʻomou maama ʻi he ʻao ʻo e kakai, koeʻuhi ke nau mamata ki hoʻomou ngaahi ngāue lelei, pea fakamālōʻia homou Tamai ʻa ia ʻoku ʻi he langi. Fehuʻi: Ko e hā e meʻa ʻoku akoʻi mai ʻe he veesi ko eni fekauʻaki mo e meʻa ʻoku totonu ke tau moʻui ʻaki? ʻOku anga fēfē kitautolu Kalisitiane? Ko e hā leva ʻetau meʻa ʻe fai ke uesia ai ha taha kehe ke lava ke ne ʻiloʻi e ʻOtua? ʻUluaki, ko kitautolu ko e maama ʻo māmani. Ko kitautolu ʻAhofitu, ko hotau tufakanga ko e maama. Ko e feituʻu kotoa pē ʻoku tau ʻalu ki ai ʻoku fiemaʻu ke ulo atu ʻetau maama ke māmangia e feituʻu ko ia. Ua, ko e kolo ʻoku tuʻu ʻi he moʻunga, ʻoku ʻikai faʻa fakapulu. ʻI he taimi ʻoku tau folau ai pea mei Tonga ki Haʻapai pea mo Vavaʻu, ʻoku teʻeki ai ke tau tau kitautolu ki Haʻapai mo Vavaʻu, kuo tau ʻosi sio kitautolu ki Kao mo Tofua. Ko e moʻui ʻoku siofi. Ko e moʻui ʻoku lelei. Pe ko ha maama ʻoku hā mamaʻo atu, ʻoku fiemaʻu kitautolu ke tau hangē ha kiʻi maama he moʻunga, ʻo huhulu atu ki he kakai, pe hangē ha maama taki ʻaho. ʻOku ʻikai ke filifilimānako e maama ke ulo pē ki ha faʻahinga, kae mate ki ha faʻahinga. Ko ʻene fakaulo pē maama ʻi ha feituʻu, ko ʻene maama. ʻA ia ʻoku totonu pē ke pehē ʻetau tōʻonga moʻui, ke fakamaamangia ha faʻahinga kakai. ʻOua te tau toki maama pē ki hotau ngaahi kaungāmeʻa, pe ko hotau fāmili, pe ko hotau maheni, pe ko ha taha ʻe maʻu mei ai ha meʻa. ʻOku fiemaʻu ke ʻosi ʻotomētiki pē ʻetau maama ʻatautolu. Fakatātā ki heni. ʻI he taimi ʻoku hoko fakatuʻupakē mai ha faingataʻa, pe ha fakatuʻutāmaki, ʻoku ʻikai ke tau faʻa malava kitautolu ke tau faʻa taʻofi. ʻOku tau ʻoho kitautolu ki he fili. Ka ko kitautolu ʻa e maama. ʻOku fiemaʻu ke hoko ʻatautolu ko e fakamaama ki he fakapoʻuli. Tolu, tuku ke ulo pehē hoʻomou maama ʻi he ʻao ʻo e kakai, koeʻuhi ke nau mamata ki hoʻomou ngaahi ngāue lelei, pea fakamālōʻia hoʻomou Tamai ʻa ia ʻoku ʻi he langi. Ko e ulo ko ia ʻa e maama ʻoku fakahā ia he tuʻunga ngāue lelei. Ka ko ʻetau ngāue lelei ʻoku ʻikai ke kumi ai haʻatau lāngilangi. ʻOku ʻikai ke kumi ai haʻatau koloa. ʻOku ʻikai ke kumi ai haʻatau tuʻumālie. Ka ke fakamālōʻia he kakai ʻa e ʻOtua. Fakatātā ki heni. Kapau te tau sio ki he maama ʻuhila ko eni ʻoku lolotonga ulo ʻi he foʻi fale ni he taimi ni. He ʻikai ke malava ia ke ulo e maama ko eni, kae ʻoua kuo aʻu mai e ivi he ʻuhila, pea toki lava ke ulo e maama. ʻOku pehē pē ʻa e paoa pe ko e mālohi ʻoku ʻiate kitautolu, kapau ʻe aʻu mai ʻa e ʻOtua kiate kitautolu. Kapau he ʻikai nofoʻia he ʻOtua kitautolu, he ʻikai te tau malava kitautolu ʻo fakahoʻata atu ʻa e maama. Ko au ia ʻiate au ʻoku fakapoʻuli ia. Kae ʻoleva pē ʻoku ʻiate au ʻa e ʻOtua, kae lava ʻo maama. He ko Paula ia Paula ʻoku fakapoʻuli. ʻI he tohi ʻa Kalētia vahe 2 veesi 20 ʻoku pehē ʻe Paula, kuo tutuki au ke u mate ʻo hangē ko Kalaisi. Ka kuo u moʻui, ka ʻikai ko au, ka ko Kalaisi. ʻA ia ʻoku pehē ʻe Paula, ʻoku maama eni ʻeku ngāue he ko Kalaisi ʻoku ʻiate au. Ko Paula ʻataʻatā pē, naʻa ne fakatangaʻi ʻe ia e lotu. Pea toki kau mai ʻa Kalaisi pea toki maama eni. ʻOmai kia kitautolu he ʻaho ni. He ʻikai te ke lava koe ʻo faʻa fakalelei. He ʻikai te ke lava koe ʻo faʻa fakamelino. He ʻikai te ke lava koe ʻo faʻa fakamolemole. Kapau ʻoku ʻikai ʻa Kalaisi ʻia koe, ke ulo hoʻo maama. Ko e ngaahi fakaʻosi, ke nofo ʻi he fakaʻosi he ʻaho ni he foʻi fehuʻi ko eni. Ko e ngaahi founga te tau lava moʻoni ai, ʻo fakahaaʻi tonu ki ha taha, ʻa e moʻoni pea mo e lelei ʻa e ʻOtua. ʻOku ou tui kau ako lēsoni ʻe lahi pē ʻa e ngaahi tali te tau malava tali ʻaki ʻa e fehuʻi ko eni faʻa fakakaukau. Ka kia au, mo e meʻa ʻoku ou ako he lēsoni ko eni. Ko e meʻa eni ʻe fakahaaʻi moʻoni ai e lelei ʻa e ʻOtua. Ko e fakahoʻata, ko e ʻa e siasi. ʻOku ʻikai fakafōtunga he fuʻu fale, he ko e siasi foki ko e kakai. Ka ko hono toe fakalea ʻe taha ke mahino ange, ko e siasi, ko koe ia mo au. Ko e tau ʻoku talanoa mai ki ai e ʻipiseli ʻa Paula. Ko e siasi, ko e sino hā mai ia ʻo Kalaisi. Pea ke moʻoni ʻa Kalaisi, ʻe fakafalala ia ʻia koe mo au, pea mo e maama ʻoku ulo atu meiate kitaua. ʻOku ou tui ko e kakato ia ʻaho Mōnite, ʻe pasi atu heni ki he toketā, ke ne hoko atu ʻa e ʻaho Tūsite. Mālō. Mālō. Mālō, Vita. ʻOku ou kole ke u fakamalumalu atu pē he tau fakatapu kuo fai ʻe he ongo tangata ʻi muʻa ʻiate au. Kae hoko atu hono talanoaʻi ʻo e lēsoni. Pea, mālō ʻaupito e faifekau, kae ʻumaʻā e sponsor kautaha hono huluhulu mai e lēsoni, pea ʻoku femaliʻaki pē ʻetau ʻū konga kātoa. Ko e ʻulu ʻeku lēsoni ʻaʻaku pehē ko e moʻui fakaākonga. Ko e moʻui fakaākonga. Ke fakanounou pē ke ʻatu e uho e lēsoni ʻo e ʻaho ni, ke uho e lēsoni ʻaho ni. Tokanga, ki he meʻa tokanga ki ai ʻa Sīsū. Fakamuʻomuʻa, meʻa fakamuʻomuʻa ki ai ʻa Sīsū. Sai, ʻoku ʻi ai e foʻi lea ʻe ua he ʻulu e lēsoni ʻaho ni. Moʻui fakaākonga. Foʻi lea fika ʻuluaki ko e moʻui, foʻi lea fika ua ko e ākonga. Talanoa ko ē ki he moʻui na, naʻe toutou fakatalanoa mai pē ki ai ʻa e ongo ko eni kimuʻa. Ko e hā ʻetau ʻuhinga ki heʻetau pehē ʻoku ke moʻui? Kapau ʻe fehuʻi kiate au, ʻoku ou moʻui. Fele hono ngaahi tali, ʻoku ʻikai ke taha pē hono tali. Te u lava pē ʻo tuhu, ʻi he mānava, ko ʻeku moʻui ia. Kae ʻova atu ia ai, te u lava pē ʻo tuhu ki he toto ʻoku tafe holo ʻiate au, ko ʻeku moʻui ia. Ka ʻoku ʻikai ko ia pē. Te u lava pē ʻo tuhu, ko ʻeku fāmili, ko e konga ia ʻeku moʻui. Ko ʻeku ngāue, ko e konga ia ʻeku moʻui. Ko hoku vā, ko e konga ia ʻeku moʻui. Ko e kaungā tangata, ko e konga ia ʻeku moʻui. Ko e ngaahi meʻa kehekehe ʻoku hoko nautolu ko e konga ia ʻeku moʻui. ʻOku ʻikai ke u lava ʻe au ʻo faʻo kātoa ʻa e meʻa ko ē, ko e moʻui ʻo tifaini meʻa ko ia. Sai, ko e fehuʻi leva. Moʻui fakaākonga. Te u lava pē ʻo pehē, mānava fakaākonga. Toto fakaākonga. Fāmili fakaākonga. Tauhi vā fakaākonga. Ko e ʻuhinga ia. Ko e hā kotoa pē meʻa ʻoku ne hanga faʻu ʻaki ʻa koe, ko e meʻa moʻui. Ke fakaākonga meʻa. Ko e fehuʻi leva. Ko e hā e meʻa ko e ākonga. Sai. ʻOku fele pē ʻa e kakai naʻe ʻi ai ʻenau kau ākonga. Tautautefito ki he kau filōsefa. Naʻe filōsefa ʻiloa, Confucius. Naʻe ʻi ai ʻene kiʻi kau ākonga. Naʻe ʻi ai ʻa e filōsefa ʻiloa ko Kalamakisi. Naʻe ʻi ai ʻene kau ākonga. ʻI ai Shakespeare, ʻi ai Pōtū. Fele mo e kau filōsefa kehekehe naʻe ʻi ai ʻenau kau ākonga. Sai, ko e hā e meʻa naʻe mahuʻingaʻia ki ai e kau filōsefa ko eni, mo e kau faiako ko eni. Ko e meʻa naʻa nau mahuʻingaʻia ki ai ke fafanga, pea mo fakahā, ki he kau ākonga, ʻa e meʻa ko ē ʻoku nau mahuʻingaʻia ai. Ko e ʻuhinga ko e meʻa ʻoku mahuʻingaʻia ai ʻa e faiako, ke mahuʻingaʻia ai ʻa e tama ako, ako mei he faiako. Pau ke ʻi ai pē mo e tama ko Sīsū Kalaisi. Naʻe ʻi ai pea mo ʻene kau ākonga. Naʻe ʻi ai mo e meʻa naʻe mahuʻingaʻia ai ʻa Sīsū Kalaisi. Ke akoʻi, ke mahuʻingaʻia ai ʻene kau ākonga. Ko e fehuʻi leva. Ko e hā e meʻa naʻe mahuʻingaʻia ai ʻa Sīsū Kalaisi. Mei he ngaahi tafaʻaki kehekehe pē, mo hono ngaahi lanu kehekehe pē, ʻoku ʻosi talanoa mai ki ai e ongo tangata ʻi muʻa. Ka te u lau atu mei he tohi ko Luke vahe 4, veesi 18. Ko e meʻa eni naʻe mahuʻingaʻia ai ʻa Sīsū, fakatatau pea mo e lēsoni ʻo e ʻaho ko eni. ʻOku ʻiate au ʻa e Laumālie ʻo Sihova, koeʻuhi kuo ne fakanofo au ke u malangaʻaki ʻa e ongoongolelei ki he masiva, kuo ne fekau au ke fakamoʻui ʻa e loto mafesi, ke malangaʻaki ʻa e huhuʻi ki he kau pōpula, mo e fakaʻā ʻo e kui, ke veteange ʻa kinautolu kuo lavea. Sai. Ko e meʻa eni naʻe mahuʻingaʻia ai ʻa Sīsū. Ko e meʻa eni naʻe fiemaʻu ʻe Sīsū ko e faiako laulōtaha. Ke ako mo mahuʻingaʻia ai ʻa e kakai ʻoku ako pea meiate ia. Ko e kehekehe ʻo Kalaisi pea mo e kau filōsefa ki muʻa. Naʻa nau fakamatala kātoa pē. Naʻe fakamatala pē mo Sīsū ʻa e ngaahi fakakaukau ko eni. Naʻa nau moʻui ʻaki, naʻe moʻui ʻaki ʻe Sīsū ʻa e ngaahi fakakaukau ko eni ʻo aʻu aʻu. Ko e kau tangata naʻa tau talanoa ki ai ki muʻa, naʻe ʻikai ke faʻa aʻu aʻu ʻenau moʻui ʻaki e fakakaukau naʻa nau hanga ʻo malangaʻi. Ka naʻe meʻa ʻe taha naʻe ʻova atu ai ʻa Sīsū he kau tangata ki muʻa. Ko e meʻa naʻe ʻova atu ai ʻa Sīsū Kalaisi he kau tangata ki muʻa, he naʻe mate ʻa Sīsū Kalaisi, ko e ʻuhinga ko e pōpoaki. Ko e taimi ko ē ʻoku tala mai ai ko ē ke tau moʻui fakaākonga, ko e ʻuhinga mai ki heni. Pea ʻoku mālie he talanoa ʻa e lēsoni, ʻo pehē ʻa e lēsoni. ʻO kapau ko e siasi, ko e ʻapiako. Pea ʻoku fiemaʻu he siasi ke nau serious about the church as an education platform. ʻOku fiemaʻu ke serious mo fakamātoato e siasi ki he meʻa naʻe mahuʻingaʻia ai ʻa Sīsū. Ko e hā e meʻa naʻe mahuʻingaʻia ai ʻa Sīsū, ka lau mai pē he ongo tangata ko eni ki muʻa, toe tānaki atu mo e meʻa ko eni. Ke malangaʻaki ʻa e ongoongolelei ki he masiva. Ke fekau fakamoʻui ki he loto mafesi. Ke huhuʻi ki he kau pōpula mo veteange ʻa kinautolu kuo lavea. At some point in time, ʻe kau tangata, kuo pau pē ke tau hā, kuo pau pē ke tau foʻi ia he ʻaiʻai noa ia. At some point in time. At some point in time, kuo pau pē ke tau houngaʻia ʻi he faiako naʻa ne malangaʻi mai ʻa ʻene pōpoaki, pea ne moʻui ʻaki ʻa ʻene pōpoaki, pea ne toe mate pē, ko e ʻuhinga ko ʻene pōpoaki. At some point in time, kuo pau pē ke tau mahuʻingaʻia ai, pea ke tau moʻui fakaākonga. Ko ia pē mo. ʻĒmeni. Kole pē ke u toe hūfanga pē he fakatapu. Naʻa ta muʻa ke u hoko atu ʻetau lēsoni ki he ʻaho Pulelulu. ʻOku ou muʻa kole fakamolemole pē, kapau ʻe ʻikai ke mau aʻusia e fakakaukau e lēsoni, ʻoku ou mo. ʻA ia ko e ʻaho Pulelulu ko ʻene kaveinga, ko e kumi ki he moʻoni. Ko e kumi ki he moʻoni. ʻA ia ʻoku ou loto ke u hanga atu ki he fakafoki ʻetau fakakaukau, ki he ʻulu ko ia e lēsoni ko ia uike ni. ʻA ia naʻe lave mai e faifekau ki he talateu. ʻA ia ko e ʻulu ko ia ʻetau lēsoni, ko e siasi mo e ako. Koeʻuhi ke hanga he fakakaukau ko eni ʻo huluhulu mai ʻa e kiʻi fakakaukau ko ia ʻo e ʻaho Pulelulu, ko e kumi ko ia ki he moʻoni. ʻI he talateu, naʻe lave mai ki ai e faifekau ʻanenai. Naʻe lave e faifekau, pea toe lave ki ai e talateu. ʻOku talanoa ai ko e siasi ko e ʻapiako ia. Pea naʻe lave e faifekau, ʻoku ʻi ai hono kau faiako. ʻI he taimi ʻoku tau fakakaukau ai ko ē ki he ʻapiako, ʻi ai hono kau faiako, ʻi ai e kau ako. Ka ʻoku ʻi ai e meʻa mahuʻinga ʻi he ako, koeʻuhi ʻoku lave ia ki he ʻaho. Te u talanoa ki he nāunau mahuʻinga ʻi he ʻapiako, ʻa e meʻa ko eni ko e tesipuka. Ko e tesipuka ʻoku ngāueʻaki ia he ʻapiako, ʻi he anga ʻeku ʻilo vaivai, ke fai ai e fakahinohino. Ka lava ai ke maʻu e tali ʻoku pau mo tonu ʻi he tesipuka. Pea ko e tesipuka ko eni ʻo e siasi, ko e Tohi Tapu. Ko e tesipuka ko eni ʻo e siasi, ko e Tohi Tapu. Pea ʻoku ʻi ai e talanoa ia ʻa e Tohi Tapu, ʻo fekauʻaki pea mo e siasi, mo e meʻa ʻe malava ke hoko he siasi. ʻI he talateu pē, naʻe lave ai ko e siasi, ʻi he siasi, ʻe lava ai ke tau tupulekina ai, ʻi heʻetau ʻilo ko ia ki he ʻOtua, pea mo ʻene finangalo ko ē kia kitautolu. ʻE lava ke tau ʻilo loloto ai ki he ʻOtua pea mo ʻene finangalo kia kitautolu. ʻA ia ʻoku mahino mai heni e foʻi fakakaukau ko eni, tā ko e, tau ʻi ai ʻa e ʻilo ia, ʻoku fiemaʻu ia ke tupulekina maʻu pē. ʻOku ʻikai ke fiemaʻu ia ke ngata ʻetau ʻilo pē. ʻOku ʻi ai e ʻilo fiemaʻu ke hokohoko pē, pea ke tupulaki maʻu pē ʻa e ʻilo ko ia. ʻA ia ko e ʻilo ia ʻa e ʻOtua pea mo ʻene finangalo ki heʻetau moʻui. Pea tatau pē ia mo e ʻilo ko ia ʻo e moʻoni. Pea ko e leva e kiʻi fehuʻi ʻoku hanga ʻo ʻomi. ʻE anga fēfē ʻa ʻetau ʻilo ko ia ki he moʻoni? Pe ko ʻetau ʻilo ko ia ʻo e ʻOtua, ʻe anga fēfē ʻetau ʻilo? Hā he tohi ko ia ʻa Selemaia vahe 29 pea mo e veesi 13, talamai: Pea te mou kumi mo ʻiloʻi au, ʻo ka mou ka kumi kiate au ʻaki hoʻomou loto kotoa. Pea te mou kumi mo ʻiloʻi au, ʻo ka mou ka kumi ʻaki ʻa hoʻomou loto kotoa. Ko e ʻulu eni ʻo e lēsoni ko ia ʻo e ʻaho Pulelulu. Ko e kumi ki he moʻoni. Ko e kumi ko ia ki he moʻoni. Lolotonga ʻetau maʻu mo e nofo ʻetau fakakaukau he foʻi fakakaukau ko ia ko e siasi ko e ʻapiako. Ka ʻi he ʻapiako ʻoku tau ako ai ʻo maʻu ai e ʻilo. ʻOku ʻi ai e lave ʻa e tangata poto ʻi heʻetau lēsoni ko e ʻaho Pulelulu. ʻOku pehē he tangata, ko e tangata ko eni ko e tangata ʻiloa ia, ko e tangata ʻoku ʻiloa he malaʻe ko e saienisi, ʻilo fakasaienisi, ʻi he koloa pea mo e natula ʻo e kuonga ni. ʻA ia ko e tangata ko eni ʻoku hā pē heʻetau lēsoni, ko e hingoa e tangata ko eni ko Albert Einstein. ʻA ia ko e fakakaukau naʻe hanga he tangata ko eni ʻo ʻomai pea ʻoku tohi mai heʻetau lēsoni, ʻoku ne talamai ko e fakakaukau naʻa ne ʻomai, ʻoku mahuʻinga ʻaupito ke ʻoua naʻa ngata, pe ʻoua naʻa tuʻu, pe ʻoua naʻa tuku ʻa ʻetau fehuʻi. Naʻa na fifili ʻo fakakaukau, ko e hā e ʻuhinga ʻoku mahuʻinga e foʻi pōpoaki ko eni, ke ʻoua naʻa tuku ʻetau fehuʻi? ʻOku mahuʻinga ke ʻoua naʻa ngata, pe ʻoua naʻa tuku ʻetau fehuʻi. Naʻe ʻalu ʻo fakakaukau, tā ko hono ʻuhinga, he ʻoku ʻi ai e palani mo e fokotuʻutuʻu ʻa e ʻOtua ki heʻetau moʻui ʻoku tau misiteli tautolu ki ai. ʻI ai e palani mo e fokotuʻutuʻu ʻa e ʻOtua ki heʻetau moʻui, tau misiteli tautolu ki ai. Pea ʻoku taku ʻo pehē ko e misiteli ʻo ʻitāniti. Pea ʻoku fiemaʻu leva ia ke tau fifili kitautolu. Fiemaʻu ia ke tau fakafehuʻi kitautolu. ʻOku fiemaʻu ia ke tau fekumi kitautolu, ke maʻu e moʻoni. Ke tau ʻilo ʻa e moʻoni. Pea kapau ʻoku hanga he kau tangata poto ko eni malaʻe ako ʻo ʻomi mo fakaʻaiʻai kitautolu ke ʻoua naʻa tuku ʻa e fehuʻi. He koeʻuhi ʻoku tau sio ki he ngaahi lelei mo e ngaahi moʻoni ʻoku nau maʻu heʻenau ngaahi fekumi. Tā ʻoku tonu mo kitautolu e Kalisitiane, ʻa e siasi, mo e kakai ʻoku siʻi meʻa mai ʻo fanongo mai he ope, ʻoku tonu mo kitautolu ia, ke ʻoua naʻa tuku ʻetau moʻui fehuʻi, mo ʻetau moʻui fekumi ki he folofola. ʻI he tohi ko ia ʻa Tangata Malanga, vahe 3 pea mo e veesi hono 11, talamai ai, naʻe faʻo he ʻOtua ʻa ʻitāniti ki he loto mo e ʻatamai ʻo e tangata. Naʻe faʻo he ʻOtua ʻa ʻitāniti ki he loto mo e ʻatamai ʻo e tangata. Lave ki ai ʻetau lēsoni fekauʻaki pea mo e ʻuhinga ʻo e ʻitāniti ko eni ʻoku lave ki ai ʻa Tangata Malanga. He ʻoku pehē heʻetau lēsoni, ʻoku ʻi ai e faʻahinga, ʻa e niʻihi naʻa nau pehē ko e foʻi lea faka-Hepelū ko e ʻOleli, ʻoku fakalea. ʻOku ʻuhinga ia ko e ʻitāniti. ʻOku ʻi ai e faʻahinga ʻoku nau pehē, ko e ʻitāniti, ko e ongo ʻo e kuohili pea mo e kahaʻu. Ka ʻi he lau ko ia ʻo e veesi ko eni ʻa Tangata Malanga, ʻoku ne hanga ʻo fakahā mai kia kitautolu, pea ʻoku ne hanga ʻo talamai kia kitautolu, ko e ʻitāniti, ko e ongo pe ko e fakakaukau naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo faʻo ki he loto ʻo e tangata, pea mo hono ʻatamai. Ke ne ʻilo ʻa e kahaʻu, ʻa e kuohili, pea mo e kahaʻu. Ke ne hanga ʻo ʻilo ʻa e kuohili, pea mo e kahaʻu. Tupu leva mei ai ʻetau maʻu ko e foʻi fakakaukau ke tau sio ki he kuohili mo e kahaʻu. ʻOku tupu leva mei heni ʻa e foʻi fehuʻi ko ia, ʻoku hā heʻetau lēsoni ʻoku ui ko e fehuʻi lahi. ʻOku tupu leva mei ai. ʻA ia ko e fehuʻi lahi heʻetau lēsoni ʻoku pehē ni. Ko hai au? Ko e hā ko ā e meʻa ʻe hoko hili ʻetau mate? Ko e hā e meʻa ʻoku hoko ai e foʻi faingataʻa ko eni kiate au? Meʻa ʻoku hoko ai e faingataʻa ko eni ki he siasi? ʻA ia ʻoku ʻi ai mo e ngaahi fehuʻi, ʻoku tau nofo kitautolu faʻahinga tangata, ʻoku ʻi ai ʻetau ngaahi fehuʻi, ʻoku tau fekuki pea mo ia. Ka ko e pōpoaki ko e lēsoni ʻaho ni, ʻoku ne tala mai, ko hotau fatongia ia. Tau fatongia ia ʻo e siasi, ʻa e ʻapiako. Ko hotau fatongia, ke tau feinga, ke tau lava tali ʻa e ngaahi fehuʻi ko eni, ki he faʻahinga ʻoku ʻiate kinautolu ʻa e ngaahi fehuʻi vivili ʻoku nau fekuki mo ia. Mei he folofola ʻa e ʻOtua. ʻOku fiemaʻu ia ke tau lava tali, ka tau tautefito kiate kitautolu kātaki e kiʻi. Ke tau lava tali ʻa e ngaahi fehuʻi ko eni. Mei he folofola. Pea tala mai pē he lēsoni, ʻe hoko ia ko e tāpuaki kia koe mo au, ʻetau lava tali ʻa e ngaahi fehuʻi ko eni. Ke tākiekina ʻa e kakai mo e niʻihi ko eni, ki he moʻoni. Ka ʻoku ʻi ai leva ngaahi veesi ʻoku ʻomi he lēsoni ʻaho ko eni. ʻOku ne lava tokoniʻi kitautolu, ke tau ʻilo e moʻoni, mo lava ke tau sio, ki he fokotuʻutuʻu mo e palani ʻa e ʻOtua, mei taimi ki ʻitāniti. ʻA ia he tohi ko ia ʻa Selemaia vahe 29 naʻa ku lave ki ai ʻanenai. Ka te mou kumi mo ʻiloʻi au, ʻo kapau te mou kumi ʻaki homou loto kotoa. Tā ko e ʻiloʻi ko e ʻOtua ʻa e moʻoni, ko e kumi ʻaki e loto kotoa. Tā ʻoku ʻikai ko e kumi pē, ka ko e kumi ʻaki e loto kotoa. ʻOku ou tui pē, mahalo naʻa fuʻu loloa, kau ʻomi pē kiʻi foʻi fakatātā nounou pē ko ē. ʻI ʻapi, ʻi he pongipongi kotoa pē, ʻoku ma feinga maʻu pē mo e hoa, ke lava e kiʻi lotu pongipongi, ka ma toki mātuku ʻalu pē ngāue. Pea ʻoku ʻi ai e ngaahi pongipongi ia ʻoku tōmui. Ka ko e lotu ia, ʻoku tipeni pē ia, mei he kiʻi taimi ko ē ʻoku toe. ʻI he taimi naʻa ku lau ai e lēsoni ko eni, ʻoku ou sio ai ki he tōnounou lahi ʻeku moʻui. Ne? ʻOku ou sio ki he tōnounou lahi mo. ʻA ia kapau naʻe ʻi ai hoku loto kotoa. ʻA ia ko e meʻa ʻoku faʻa lea ki ai e faifekau, mou vave mai ki he lotu. Ko e maʻu e loto, vave mai. ʻA ia kapau naʻa ku maʻu e loto kotoa ke u kumi ki he ʻEiki, naʻa ku ʻā teuteu ki muʻa, ke maʻu e taimi feʻunga, ʻa e taimi mavahe, ke fai ai e lotu. ʻĒmeni. ʻE? Pea toki fai ai ʻalu ki he ngāue. Ka ʻoku ʻikai ke puleʻi mai he taimi. ʻĒmeni, bro. ʻIo. Ke hoko atu. ʻA ia ko e founga ia ʻo ʻetau kumi. ʻIa Mātiu vahe 7, pea mo e veesi 7, ko e taha eni e talaʻofa ʻa Sīsū, ʻi he tohi ko ia ʻa Mātiu. Tala mai, ka tau ka kole ʻe foaki ia kiate kimoutolu, kapau te tau kumi ʻe ʻilo ia. Pea kapau te tau tukituki, ʻe toʻo ia kiate kimoutolu. ʻI he tohi ko ia ʻa Ngāue, ʻoku hā ai e palani ʻa e ʻOtua. ʻOku lava ai ke tau ʻilo ʻa e ngaahi fehuʻi ʻoku tau fekuki mo ia. ʻA e ngaahi palani fekauʻaki mo e kuohili, ʻo aʻu ki he ngataʻanga. Naʻe ngaohi kitautolu he toto pē taha, ʻomi kitautolu ke tau nofo ʻi he māmani, pea ʻi ai e ʻaho kuo fakanofo, kuo ʻai kuonga, pea mo hono ngataʻanga ʻetau nofo he māmani. ʻOsi hanga ʻe he ʻOtua ʻo palani e meʻa kotoa pē, pea lava ke tali ʻaki ʻetau ngaahi fehuʻi. Ka ʻoku ou tui pē ʻoku loloa ka te u hiki ke fakaʻosi, veesi fakaʻosi. Fika ua fakaʻosi, ʻi he tohi ko ia ʻa Saame 25, veesi 5, Tataki au ʻi he moʻoni, mo akonakiʻi au, he ko koe ʻOtua, ko ʻeku moʻui. ʻOku ou tatali kiate koe ʻi he ʻaho kotoa. Mahalo ko e feinga moʻui eni ʻoku totonu ke tau aʻu ki ai, ʻe siasi. Ke tau moʻui mateuteu he ʻaho kotoa pē. Ke tau tatali, ke tuku ke tataki kitautolu ʻe he Laumālie. Mo akonakiʻi kitautolu lolotonga ʻetau tatali. Veesi fakaʻosi, Sione vahe 17, pea mo e veesi 17, tala mai, fakatapui ʻa kinautolu ʻi he moʻoni, ko hoʻo folofola ko e moʻoni ia. Ko eni pē ʻa e tali ki he moʻoni. Ko e Tohi Tapu ʻa e tali, pea ko e moʻoni pē. ʻOua naʻa fai haʻo tali, ʻoua naʻa fai haʻo tali. Kumi ki he folofola, ko ia pē ʻa e moʻoni. Mālō. Mālō, mālō. Mālō ke kau ka mai ʻo tangata ʻi he vahevahe ʻo māfana, mo loloto. Ka hono tataki mai e lēsoni ʻo e uike ni. Pea ʻoku ou tui, ʻoku anga e kau tangata ʻo fai hoko taki ngaahi kaveinga, ngaahi ʻaho takitaha. Naʻa tau ongoʻi fiefia, ʻa e tākiekina kuo nau hanga ʻo fai. ʻA ia mei he Sāpate ʻo aʻu mai ki he ʻaho Pulelulu. Ko e konga ko eni ʻoku ʻomai kiate au, ko e ʻaho Tuʻapulelulu. Pea te u kiʻi talanoa pē ʻa e Tuʻapulelulu, lave pē ka kiʻi fakamāʻopoʻopo, pea te u toki ʻoange pē ha taimi ke nau, ʻi ai ha meʻa ʻoku nau fie tānaki mai ke fakalūkufua e lēsoni. Ko e pē ke u fakamalumalu atu pē he tala fakatapu, tuku pē ke u ngāueʻaki e ngaahi fakatapu kuo ʻosi hono fai. Ko e ʻulu ko ē ʻo e Tuʻapulelulu, talamai ko e vahevahe atu ʻetau moʻui. Vahevahe atu ʻetau moʻui. Ko e ngaahi tohi tefito, ʻoku toʻo pē ia pea mei he tohi ko ē naʻe toʻo ai ʻetau veesi lauloto, ʻa e 1 Tesalonaika vahe 2. Pea mo e veesi pē hono 6, 7 pea mo e 8. ʻA ia ko e veesi 8 ʻa e veesi lauloto naʻe talanoa ki ai e talateu he faifekau. Pea te u lave atu au ki he veesi ko ē hono 6, pea mo e veesi ko ē hono 7. Kapau te ke hanga ʻo fakatokangaʻi, kapau te ke hanga ʻo lau fakalūkufua mei he veesi ʻuluaki ʻo lele ki he veesi 12, ʻoku talanoa e ngaahi veesi ko eni, ko e fua eni, pe ko e ola eni, ʻa e ngāue ʻa e ongoongolelei ʻi loto ʻi he siasi. ʻA e faʻahinga moʻui te ne hanga ʻo tākiekina kinautolu ki ai. Pea ʻoku ʻi ai e, ʻa e foʻi ʻulungaanga ia ʻoku mālie ia he veesi 7. ʻOku pehē hono lau, ka naʻa mau loto ke mau angalelei. Sai. Pea u nofo leva ʻeku fakakaukau ʻi he ʻulu ko ē ʻo e lēsoni. Hangē ʻoku talamai he lēsoni, ke tau vahevahe atu ʻetau moʻui angalelei. ʻA ē ʻoku ako ʻi loto he siasi. Lahi ʻaupito pē ngaahi meʻa ʻoku ako he siasi, ʻikai ke u lave ki ai. Ka kiʻi toʻo ʻeku fakamamafa he moʻui angalelei. Sai, kapau te ke kiʻi vakai, kapau te ke kiʻi sio ki he veesi ko ē hono 5, hono 5 pea mo e 6, ʻoku hanga he ʻaposetolo ʻo lisi mai e ngaahi ʻulungaanga ʻoku ʻikai ko ha ngaahi ʻulungaanga lelei. ʻA ia, kapau te tau sio atu ki he ngaahi ʻulungaanga ko ē ʻoku kei hā he siasi, tau mahino ko ē ke tokanga ki he ako. ʻOku kau ai e lea fakalai, pe ko e fakahekeheke, ʻoku kau ai e manumanu, ʻoku kau ai e ngāue ko ē ke kumi fakamālō, ʻoku kau ai e fakahelaʻi, pe ko e fakamafasia. ʻA ia ko e ngaahi foʻi ʻulungaanga ʻe fā, ʻoku hanga he ʻaposetolo ʻo talamai, ʻoku ʻikai ke totonu ia ke maʻu ʻi loto he loto ʻi siasi. Ko e siasi ia ʻoku totonu ke nau fevahevaheʻaki ʻo e ngaahi ʻulungaanga ʻoku lelei. Ko e meʻa ko ē naʻe haʻu ki heʻeku fakakaukau, ko e hā e ʻulungaanga lelei? He ʻoku ou tui mahalo kapau te tau fakamatala e ʻulungaanga lelei, ʻe felāveʻi pē, ka heʻikai ke fuʻu maʻu ha loloto, pe ko ha mahino ʻaupito foʻi lea ko e ʻulungaanga lelei. He ko e meʻa ko ē te u lau ko e ʻulungaanga lelei, mahalo pē he tokotaha ko ē ʻoku ʻikai ko ha ʻulungaanga ʻoku lelei ia. Ka ʻoku mālie hono talanoa he ʻaposetolo, he veesi 7 pē ʻoku ne talamai, angalelei ʻo hangē ko e anga ʻo ha faʻē ki heʻene fānau. ʻA ia ko e hanga ʻaposetolo ʻo fakamatalaʻi mai angalelei ka talamai, ko e angalelei eni, sio ki he anga e tauhi ʻa e faʻē ki heʻene fānau. Pea ko e angalelei ia. Pea ke, ko e meʻa ko ē naʻe nofo he ʻeku fakakaukau. ʻA e veesi, 2 Tesalonaika vahe 3 veesi 10. Kiʻi fanongo mai ka u hanga ʻo lau atu. Ka ke talamai ange kiate au pe ko e angalelei. Ko e ʻaposetolo eni ko Paula, pehē ʻe Paula. Kaeʻumaʻā, lolotonga ʻemau ʻiate kimoutolu, ko eni e fekau naʻa mau tuku atu kia moutolu. Ka ʻikai fie ngāue ha taha, pea ʻoua naʻa ʻange ha meʻa ke ne kai. Ko e ʻaposetolo eni ki he siasi. Sio ʻoku ne hanga ʻo akonakiʻi e siasi ki he ʻulungaanga lelei. ʻOku ou tui ko e foʻi fekau ko eni, ʻoku ʻi ai ʻene felāveʻi ʻana mo e ʻulungaanga lelei. He kapau ʻe ʻomai e foʻi fakakaukau he taimi ni, te tau talamai ʻe tautolu hala ʻaposetolo. Ko e foʻi ʻulungaanga ʻoku ʻikai ke lelei. Ka ʻoku talamai he ʻaposetolo ko e ʻulungaanga lelei. Sai, e ʻulungaanga lelei ia, ʻo kapau te tau foki ki heʻene foʻi fakamatala, ʻo hangē ko e faʻē ki heʻene fānau. ʻOku mālie e talanoa, folofola naʻe fai ʻe Sīsū ia he tohi ʻa Mātiu vahe 23, veesi 37, naʻa ne ngāueʻaki ia ʻa e motuʻa moa, tapu pea mo ia. Ki heʻene ngāue ko ē naʻa ne feingaʻi ke ne hanga ʻo fakiʻi mai ʻaki e fānau ʻa ʻIsileli. Naʻe ʻikai ke ngata pē he motuʻa moa ka naʻe ngāueʻaki ʻe Mōsese ia ʻa e ʻīkale. ʻA e fakafeangai ko ē ʻa e ʻīkale ki hono ʻuhiki, naʻe hangē pē ia ko e fakafeangai pea mo e tauhi ko ē, pea mo e angalelei ʻa e ʻOtua ki he fānau ʻa ʻIsileli. ʻOku ʻikai ngata pē ia Mōsese ka ʻoku toe ngāueʻaki pē ʻe ʻAisea vahe 31 veesi 5, ʻa e ʻīkale, ʻa e manupuna tatau pē. Ka ʻoku ou loto ke u kiʻi talanoa ki he ʻīkale, ke tau sio ange ki he angalelei ʻoku fai ʻe he faʻē ki heʻene fānau, ke fakatefito mai ʻetau sio ki he angalelei ʻoku talanoa ki ai ʻa e ʻaposetolo ko Paula. ʻOku ou tui mahalo ʻoku mou meaʻi ʻe moutolu e ʻīkale, ko e mahalo ko e manupuna mālohi ʻaupito ʻaupito eni. He ʻoku ʻasi ko ē he fakamatala kapau ʻe hanga ʻe ha ʻīkale ʻo kukuʻi hoku nima, ʻoku ne malava pē ia ke ne kukuʻi ʻo motu. Ko hono kapakau mahalo ʻoku aʻu ia ki he fute 8. ʻA e kapakau ʻo e ʻīkale, heʻene aʻu ko ē ʻo matuʻotuʻa. Pea ʻoku pehē he fakamatala ko hono fakamatala ʻo e ʻīkale, ko e mataʻitohi ko ē ʻinisi ʻe 3, ʻa ia ko e ʻinisi ʻe 3 ē. ʻOku lava pē he ʻīkale he maile ʻe 1, ʻa ia mahalo ko e kilomita ʻe 1 teau ono noa mahalo, kilomita teau ono noa. ʻOku lava pē he ʻīkale ʻo lauʻi, ʻa ia mataʻitohi ko ē ʻoku tohiʻi ʻaki, ʻa ia ʻinisi ʻe 3. Naʻa ku kiʻi tuʻu ʻo sio he mataʻitohi ko ia. Ko e foʻi mita pē eni ʻe 20, ʻosi ʻene ʻikai ke u lava lau. Ka ʻoku lava he ʻīkale ʻo lau ai. Pea ʻoku malava e ʻīkale ke puna ʻo aʻu ia ki he maile 15,000. Feituʻu ko ē ʻoku puna ai ko ē ngaahi fuʻu seti lalahi, ʻoku malava e ʻīkale ʻo ʻalu aʻu ki ai. Ka tau sio ki hono faʻu ʻe he ʻOtua ʻa e faʻahinga manupuna ko eni. Ka ko e meʻa foki ʻoku talanoa ki ai ʻa Mōsese ia, ʻi he Teutalōnome vahe 32 veesi 11 mo e 12, ē. Naʻa ne fakatātā ʻaki ʻa e ʻīkale, ʻa e tokangaʻi kinautolu ko ē naʻe fai ʻe he ʻOtua ki he fānau ʻa ʻIsileli. Ko e meʻa eni ʻoku tau fakamamafa. ʻA e ako ko ē naʻe fai ʻe he ʻīkale ki heʻene fānau, ki heʻene fānganga, ʻoku pehē pē ʻa e meʻa ko ē naʻe akoʻi mai ʻe heʻene faʻē kiate ia. ʻA ia ʻoku ne paasi mai e foʻi ʻulungaanga lelei ko ia. Te u lau pē ko e ʻulungaanga lelei. Ka ke fanongo ki he ʻulungaanga lelei ko eni. Ko e taimi ko ē ʻoku fakatō ai, fanau ai e ʻīkale. ʻOku ne langa foki hono pununga. Pea ko e pununga ʻo e ʻīkale ʻoku kau ʻi he pununga mātuʻaki fakaʻofoʻofa pea ʻikai ke ngata ai ko e molū, ko hono molū, ē? Faʻu foki ia, pea ʻoku ne kumi mai e fulufuluʻi sipi, pe ko e fulufulu ko ē ʻene fanga kiʻi lāpisi, ʻomai ia ʻo ʻaofi ʻaki ʻa loto. Ko e taimi ko ē ʻoku fofoaʻi ai ko ē fuaʻi ʻīkale ke haʻu ko ē fanga kiʻi ʻuhiki, mahalo ʻoku ʻi he meimei uike nai 10 ki he 12. ʻOku ne fafanga ia fakataha pea mo e tamai, faʻē pea mo e tamai. Hono tokangaʻi kinautolu ko ē fanga kiʻi ʻuhiki. Sai, ko ʻene ʻosi ko ē ʻa e uike 10 ki he uike 12. Ko e meʻa eni ʻoku mālie kiate au. ʻOku ʻilo ʻe he ʻīkale, heʻikai ke nau nofo pehē ai. Kuo pau ke akoʻi kinautolu ia, ke nau puna, ʻo kumi haʻanau meʻakai. ʻIkai ngata pē he kumi haʻanau meʻakai, ka ke nau tokoni ki he nofo ʻa e society. Pea ko e kamata ko ē hono akoʻi ʻoku pehē ni ia. Kamata leva ke ʻoua te ne fafanga ia ki he mākona. Ki fatongia ē, ʻoku talanoa eni ki he angalelei. Ko e ʻikai ke ne toe hanga ia ʻo fafanga ki he mākona. ʻAlu atu ha taimi ʻoku ʻikai ke toe puna mai ia ʻo tuʻu ʻi he pununga, kae puna mai pē ia ʻo tātā hono kapakau ʻo tuʻu atu e mamaʻo, kae feinga mai e fanga kiʻi ʻuhiki ke nau puna mai ke puke e meʻakai. Ka ʻalu atu ki ha taimi, ne kamata leva ke ne toʻo e pununga ko ē naʻe molū. Toʻo tahataha ia. Ka ʻoku ʻikai ke kei molū, kae makasia ia. ʻIkai leva ke toe lata e fanga kiʻi ʻīkale ʻi loto. Nau loto leva nautolu ke nau mavahe. Pea kamata leva ke hanga ʻe he ʻīkale, ʻe he faʻē ʻo akoʻi kinautolu ki he puna. Ke meni ʻi he akoʻi pē nautolu he pununga, ka ko e lahi taha, ko hono tekeʻi nautolu he pununga. Tekeʻi nautolu mei ʻolunga. Ko e lahi taha foki hono ō nautolu ʻo fakatō mahalo he lilifa pe ko e ngaahi ʻakau māʻolunga, pe ko e moʻunga māʻolunga ʻo fakatō ki ai. Pea ʻoku tekeʻi nautolu ke nau tō mei ai. Manatuʻi naʻe lava ʻe nai, lava e ʻīkale ʻo sio, he maile ʻe 1 ʻoku ne ʻiloʻi. Pea ko ʻene ʻilo ko ē ʻe he faʻē ʻe tō faingataʻa, ko ʻene toki ʻalu hifo ko ia ʻo puke hake ʻo aʻu ki ʻolunga. Ko ʻene aʻu ki ʻolunga ʻe liʻi mei ai, ke tō hifo. Ka ke fanongo ki hono akoʻi. ʻOku tala mai ʻe he ʻaposetolo ko e ʻulungaanga lelei ia. Hono akoʻi ko ē ʻo e siasi ki he ʻulungaanga lelei. He ko eni, he kapau naʻe ʻikai ke akoʻi, heʻikai ke nau tokoni kinautolu ke anga e nofo ʻi loto he society ʻo e siasi. ʻOku faingataʻa ke tau tui, ka ʻoku mālie ia au he fakamatala ʻa e ʻaposetolo. ʻOku mau maʻu e ʻulungaanga ʻoku lelei, ʻo hangē ko e fakafeangai ʻa e faʻē ki heʻene fānau. Tuku ke u fakamāʻopoʻopo kae ʻoange ki he kau tangata, ʻoku lahi e ngaahi poini te nau tānaki mai. Ko e siasi, naʻe talanoa ki ai e faifekau, ko e akoʻanga. Ko e meʻa pango ia ʻoku faʻa akoʻi ʻe he siasi hono kau mēmipa. Ka ʻi ai e niʻihi he kau mēmipa ʻoku nau ʻita, ʻo tala ʻoku taʻeʻofa e siasi pea nau mavahe nau. ʻOua. ʻOku akoʻi ʻe he siasi hono kau mēmipa, he moʻui faingataʻaʻia. Koeʻuhi ke malava e mēmipa ʻo lava tokoni kiate ia, pea ne lava tokoni ki he anga e nofo ʻo e society. Pea ʻi heʻene pehē leva, ha faʻahinga tafaʻaki ʻo e moʻui ʻoku ʻi loto ia he. ʻI he fāmili, ʻoku akonekina he siasi. ʻI he anga e nofo ʻo e society, ʻoku akonekina he siasi. Pea ʻoku hangē ko e lave ko eni ko e lēsoni, ko eni ko e siasi, ko e akoʻanga ia. Pea ʻoku hangē ko ʻene tānaki ki ai e taki fakalaumālie, ʻoku ʻi ai pē hono textbook ʻana. Lave ki ai toketā, ʻoku ʻi ai pē ʻa hono kau faiako ʻana. ʻOmai he sponsor e kau talavou, ko e maama, ke tau maamangia ai. Tau maʻu ʻe tautolu kātoa e ngaahi nāunau ʻi loto he siasi. ʻE akonekina kitautolu ai ʻi he ʻapiako ko eni. Pea malava leva ke tau vahevahe atu ʻa e ngaahi meʻa ʻoku tau aʻusia ki tuʻa. Pea pehē pē ki loto ki he siasi. Mahalo ko e tānaki pē ia mo e kiʻi fakamāʻopoʻopo ʻoku ou lave atu ki ai, kae ʻoange ki he faifekau pea mo e toenga kau tangata ke nau tānaki mai. Mālō. Mālō, mālō ʻaupito, ʻEletā, ʻa e vahevahe lelei mo mahuʻinga. Talu mei he sponsor e kau talavou, toketā, kae ʻumaʻā e taki fakalaumālie. Ko hono fakahoʻata mai ʻa e totonu, ko hono tākiekina kitautolu he fakakaukau ʻo e siasi mo e ako. ʻE lava pē ke ʻoatu e faingamālie kapau te mou lava ʻo tānaki mai, pea tānaki mai, ʻe toki fakaʻosi leva ʻetau lēsoni. ʻE ʻatā ʻa e kiʻi meʻa ʻi he tānaki. He ko e meʻa ʻoku ou fakakaukau ki ai, he taimi ko ē ʻoku ʻomai ko ē ʻetau lēsoni, ʻoku ʻi ai foki e faʻahinga natula ia ʻo e meʻa ko ē ke tala he ʻapiako. Pea naʻe lave ʻa e ʻEletā Taki heʻene fakamāʻopoʻopo mai ʻetau lēsoni, taimi lahi ʻoku hangē ʻoku mamafa hono akoʻi ʻona. Pea ʻatu ko ē, ko e lēsoni ia ki he fānau ako, ʻikai ke tali ʻe he fānau ako. ʻE fakakaukau. Ko e kamataʻanga ko e lēsoni ko e uike ni, ʻoku ʻomai. Ko e fuofua ʻi ko e lotu fakakalisitiane, naʻe fai ʻe he ngaahi ʻapi, pe ko e ngaahi siasi, ʻapi ko e fale lotu. Ka ko e neongo pē naʻe toko fiha ki he valu kunga kakai, ko e natula ko ē, ʻo e meʻa ko ē naʻe fai ko ē he lotu ko ia, ko e ako. Ka ʻoku ou loto ʻaupito au ke tau fakakaukau, ke fakakaukau ni ke fakaʻosi ʻetau lēsoni kapau te ta ʻatā ʻe tānaki. ʻO pehē ni. Ko e faʻahinga ʻātakai ko ē ʻo e ʻapiako, ʻoku fiemaʻu ia ke hāsino mei ai ʻa e meʻa ko eni. ʻUluaki, ko e meʻa ko ē ʻe akoʻi ko ē he ʻapiako, ko e meʻa ʻoku moʻoni mo totonu. Ko hono ua, ko e founga ko ē ʻoku akoʻi ʻaki e meʻa ko ia, ke hilio ʻa e ʻofa. Ke hilio ʻa e ʻofa. Pea ko ʻene lava ko ē ʻo palanisi, ko hono ʻoatu e moʻoni, ʻoatu e totonu, ʻaki e ʻofa. ʻE sai ki he fānau ako, ʻe sai ki he faiako. Kae toe ʻamu ange ʻene sai ki he ʻOtua. Lave ki ai e sponsor e kau talavou. Ko ʻetau ngāue lelei ke fakahā ʻa e lāngilangi ʻo e ʻOtua. Te u fakaʻosi pē atu, ʻoange leva ke taki fakalaumālie ke fakatau lotu. ʻOku pehē ni e fakaʻosi mo e fakakaukau. ʻI he ʻapiako, ko e siasi mo e ako, ʻoku ʻikai ke tau kumi he lotu pe ko e siasi ha lelei pē ʻata. Ua, ʻoku tau fetauhiʻaki ʻi he ako ko e siasi. ʻOku ke tauhi kia au, ʻoku ou tauhi kia koe, ʻoku tau tauhi ki he ʻOtua. Tolu, ʻoku hāsino meiate kitautolu ko e siasi pe ko e ʻapiako, ʻa e anga mo fakaʻotua, anga vaivai. Fā, ko ʻetau founga ko ē he siasi, ʻoku ngāueʻaki ia ʻe he ʻofa. Fakaʻosi. ʻOku tekeutua ʻi he siasi ʻa e feilaulau. Pea ko e ako fakakalisitiane ia. Siasi, pea mo e ako. Pea ko e laumālie, fakaʻosi kitautolu. Mālō. Tau lotu. ʻE ʻOtua māfimafi, ʻemau Tamai fakahēvani ʻAfiona. Mau lau tāpuaki, pea mau lau monū, ʻi he pongipongi ko eni, koeʻuhi ko ʻemau aʻusia mai ʻa e folofola, ʻemau aʻusia e lēsoni, ʻoku hulu fau hono ngaahi tāpuaki ʻe Tamai. ʻOku mau lotu ʻe Tamai, ʻa e ngaahi lēsoni ne mau ako. Tuku muʻa ke fakahoʻata atu ia, ʻi heʻemau mahino, ʻa e siasi ʻoku mau kau ki ai ko e ʻapiako. Pea tuku muʻa ke mau ka mavahe mei he siasi, ka mau ka ʻi ha feituʻu, tuku muʻa ke lava ke fakahoʻata atu heʻemau moʻui, ʻa e ngaahi meʻa naʻa mau ako ki ai Tamai. Pea ke ulungia mai ʻa e ngaahi laumālie. Tamai ʻoku mau lotu ke ke kau ange ʻiate kinautolu, nau fanongo mai ʻo pē, fakamoʻui ʻa e folofola heʻemau moʻui, pea pehē foki kiate kimautolu, ʻia Kalaisi homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito ko e lava ia ʻetau houa ako lēsoni fakasāpate. ʻOku ou fakafofongaʻi atu ʻa e fakamālō loto houngaʻia mo e fakaafe ke tau kau fakataha ʻi he uike kahaʻu taimi tatau ʻi he hoko atu ʻetau ako lēsoni, ko e lēsoni hono 10. Ko hono fakakātoa, mei he ʻEletā Taki, ʻa Sipika Mikaele, taki fakalaumālie, Tasimenia Maka, Toketā Peni Tupou Fukofuka. Pea mo e sponsor e kau talavou Paula Hemaloto. Mou meʻa, tau toki felongoaki ʻi he uike kahaʻu.